Thangnang Piazza Venezia thiba hathan ha, ebo Rome sohor ni gejer gejer dongyaba masi hakhli yung. Ani yahon gede ebo Piazza Venezia. Piazza ni ortho la Ingraji ha la square thinang. Graojima la bede thinang mithiya ang de, hakhli yung thinang li boladu. Nisi mithidu thikhala bakhla comment khlai phinang. Piazza square khe Graojima bede thinang. Monument ni bumu la Altare della Patria. Altare ni ortho jakha la madai huthani. Ode patria la bupharao. Odebani eboni ortho la bupharao madai huyaba hathani. Bede thinang. Thikhabo duha de ebo masi museum jahi dong. Ebo naiba sele basa sa nulaba gapha si thandu thikhade hemsining gibi. Eboni saoha nisi mithinang thikhade era post khlai dada, ekhe phuri khade mithinang. Noskang gede thangla, elei nudu. Khade Roman Forum sere. Sgang ha Rome rajarao bonsini noh buthu era dongba, duha de elei jahi dong. Ode ebo de Trajan thiyaba Rome raja, bo ebo khe slamba. Era nisi nunang, gibin gibin jaba thangyaba ni akhi buthu khe akhi dengdu. Bo Trajan, bo raja jahi dongba ha Rome sarao jaba thangdada diyaba buthu khe wainsohi bisi elei slamba. Ode o basao ha de Saint Peter, Jisu ni disciple, Jisu ni yahon riyaba Peter, boni statue ni murti basao ha dong. Thikhade, mangthao sisi, maithai jang rijing gen, thaoya sini ha bisi elei thangphuba de, mangthao sisi masi grao. Raja dongba ha bonsini noh dongyaba buthu, boni ruins. Colosseo saba. Ingraji la Colosseum sere. Kena hina. Heko kecil sanu hadu. Ebo khe sere Colosseo. Yaona nudu nisi ebo masi gate lek leyaba, i gate sere Arch of Constantine. Ebo Constantine sebala Rome ni raja saosi. Bo ebo khe slamba, ekhe Arch of Constantine sere. Ode ebo Constantine sebala Roman raja ni bisingha sgang thao Christian dormo ajaoyaba, Christian jayaba. Dini episode khe de running sam nang. Nang soni gibin jaga ang thangdada, ar phunu nangkho, khali sosi, nisi hamsi thanglai.